Ió'tskare, hiccup. Hiccup. W. Susan, what happened? She got the hiccups. Wa'akonió'tskare. Wa'akonió'tskare. Is that NIO? NI O. If you say all of it, it's shé:kon sewakwé:kon. Shé:kon. Shé:kon sewakwé:kon. Is the way. Tewahnhotón:ko' niónkton. Tsi niió:re ne otsi'ten'okòn:'a. Tánon' tióhton niwísta ne ákta ne tióhton ne kaniakéhkha ónhkwa. Your thing here. Nè:ne aetewahnhotón:ko' ki', we're doing the opening with the Thanksgiving Address, up to the birds, up to the things that are on the earth. And then afterwards, before we go home, then we'll do the sky, the heaven things. And then we'll do the closing. Sewatahonhsí:iohst ken' nikarihwésha. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' tetshitewanonhwerá:ton ne Shonkwaia'tíson. Tsi niioiánere tsi nahò:ten' rohsa'ánion, akwé:kon skén:nen akénhake. Tho niiohtónhak nonkwa'nikòn:ra. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne onkwe'shòn:'a. Tho. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne iethi'nisténha ohwéntsia. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne kahnekarónnion. Tho. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne kentsion'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne ohtehra'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne ohonte'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne ononhkwa'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne otsi'nonwa'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne tionhéhkwen, ne áhsen tate'kèn:'a: ó:nenhste', onon'ónsera, osahè:ta. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne kahi'shòn:'a tánon' ne kwah tkonwakowá:nen ken' niiohontésha. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne kontírio tánon' ne kwah tkonwakowá:nen oskenón:ton. Oh, oskenón:ton. Ne tentitewatáhsawen. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne kontírio. Okay. Tánon' ne kwah tkonwakowá:nen oskenón:ton. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne otsi'ten'okòn:'a, tánon' ne kwah thonwakowá:nen à:kweks. It should have been karón:ta before the otsi'tèn:'a. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra tánon' teiethinonhwerá:tons ne karonta'shòn:'a tánon' okwire'shòn:'a tánon' ne kwah thonwakowá:nen à:kweks. Ion'wé:sen tánon' enkakwé:ni, enkakwé:ni. Tánon' ne ki' tewakateri'nón:ni oh ní:ioht ki' tewakateri'nón:ni, ne énska ní:se' ne ítskote. Kanié:tho tewakateri'wá:nonhse'. Shé:kon, skennen'kó:wa ken? Nè:'e ahsì:ron' kwah í:ken tsi wakatshennón:ni. Skennen'kó:wa. Shé:kon, skennen'kó:wa? Yeah. Yeah. Í: ò:ni' ioiánere. Yeah. Skennen'kó:wa ken? Skennen'kó:wa. Yeah. Ok ní:se'? Oh, kwah í:ken tsi ioianerátie. Good. Oh, what's your name? Sorry, I forgot. Kawísata. Kawísata. Shé:kon Kawísata. Skennen'kó:wa? Ok ní:se'? Hen, skén:nen, niá:wen. Shé:kon, skennen'kó:wa ken? She's asking if you're okay. Shé:kon. Huh? Skennen'kó:wa. Skennen'kó:wa. Oh, skennen'kó:wa. Ní:se'? Iakotshennón:ni. Oh niiohtonhátie'? Hen, skennen'kó:wa. Hen, ioiánere. Shé:kon, skennen'kó:wa? Ioiánere. Wakatshennón:ni. Ioianerátie. Akwé:kon wakata'karí:te'. Shé:kon, skennen'kó:wa? Nikontí:ton' ne. Nikontí:ton' ne. That's why we like it. Kahnekahá:wi. Skennen'kó:wa? Oh, skennen'kó:wa. Skennen'kó:wa. Enkakwé:ni. Watashi, enkakwé:ni. Yeah. So, Damadina. Í:kehre' ahsì:ron', sata'karí:te' ken? Sók ahsì:ron', iah tewahétken. Or you can say, akì:ron' ken, kéhsaks, akì:ron' wakenonhwáktani. Or waknia'sanòn:waks. Can you say that? Let's take some practice. Waknia'sanòn:waks. Waknia'sanòn:waks. I have a short version. Is that the one? Yeah, waknia'sanòn:waks. Auntie, I don't want to. Waknia'sanòn:waks. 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 Yeah. Tánon' wake'tonhkwárhos. Wake'tonhkwárhos. I've got a fever. Wake'tonhkwárhos. So, next Wednesday, Tesla Wanda ahsì:ron', Damadina, I am very happy. Why is the ahsì:ron'? Okay. Wakatshennón:ni. Ioiánere, wakatshennón:ni. Kahnekahá:wi, satshennón:ni ken? Oh, wakatshennón:ni. Ioiánere. Wakatshennón:ni. Satshennón:ni. Tó. Tó. What is that? Né: thi. Né: thi. Tó:ske. Tó:ske. It's true. Tó:ske. If you say, "Sata'karí:te ken?" it means, wakata'karí:te. Are you healthy? Like, are you well? Yeah. You hear them asking you. Among older people, that gets, yeah. But when you're young, you like to tell each other, yeah, when you're young, you're always healthy. Yeah. But among older people, they say, "Sata'karí:te ken?" Oh, don't worry. You know what they you go. You know, that's what, "Sata'karí:te ken?" That's what it means. Hén:, wakata'karí:te. Or, "Iah tewakata'karí:te," if you're not healthy. It doesn't really mean healthy, it means well. Well. Well, yeah. I'm not well. Yeah. Are you well? But you can also use it when you mean healthy. Nahò:ten karí:tats, yeah, that means healthy. But we don't like to, when we meet with other people, right off the bat, "How are you?" "I'm fine," and then we go into the weather. But mostly people don't like to tell other people that, yeah, "Ó:nen háksen." Iah tewakata'karí:te, wakahontanòn:waks, wakahsi'tanòn:waks, wakeronhkwe'nanòn:waks. So, ó:nenk tsi onihkwéshenhake. Hén:, wakata'karí:te, yeah. Kanhake, she came up with a new Yeah. Rendition. Karó:nen, kaiowá:nen, kaiowá:nen, io, kaiowá:nen. Then you do the name song. That's how you learn all the Mohawk names of your fellow students. Wé:ne ki', no, it's another one. Tsi konnòn:we's. Tsi konnòn:we's konwá:iats. Oh. Yeah. Like Shiro. What's it got? I don't know what that. Tioié:ron, Tioié:ron, tsi konnòn:we's ne tsi niseksa'tí:io. Tioié:ron, tioié:ron, tsi konòn:we's ne tsi niseksa'tí:io. So, watch it. Oh. Tánon' ne kí:ken tánon' ne wísk. Tánon' ne, tánon' ne, tsi konòn:we's ne tsi niseksa'tí:io. Tánon' ne, tsi konòn:we's ne tsi niseksa'tí:io. What's the translation of that? Tsi konnòn:we's. Your name, I love you, I love you, you're so beautiful, or you're so pretty. Cute. Or pretty. Pretty, yeah. Yeah, you're cute. Yeah. So, kó:nen ne kahsén:na. Yeah. Don't you want that upset? He not also not taking you, wáhi. I want to take him, but that's what you call sahsén:na. If your Mohawk name is really long, you just say it once. Tánon' ne ká:ti' kwe' ni' oh ni' tsi we know each other's name. No, kwe' wá:nen. Raskwe'iontha. Last week, Utah, tsi konòn:we's ne tsi niseksa'tí:io. Last week, Utah, tsi konòn:we's ne tsi niseksa'tí:io. Who can carry that tune? That's how you say the name. It just means I like you 'cause you're so cute. Remember that? Yeah, she used to sing it in school. It's just to get them to learn their names. Akwé:kon wa'thén:ton ne wá:ton, kó:nen kwah nahò:ten. Satí:io, ká:ti' tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Sha'té:wa's tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Sha'té:wa's tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Tá:ti' ne tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Tá:ti' ne tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kahsonò:ron tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kahsonò:ron tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Wahyontha tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Wahyontha tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Tá:wa nà:'e tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Tá:wa nà:'e tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kahentí:io tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kahentí:io tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kawíshontha tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kawíshontha tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Oronhió:kon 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 tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Teiakóskwathe tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Teiakóskwathe tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Raskwe'iontha tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Raskwe'iontha tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Wa'ì:so's tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Wa'ì:so's tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Tioié:kon tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Tioié:kon tsi konnòn:we's ne tsi nihsek satí:io. Kiabi. Nahò:ten, Ramani, yes. Okay. Harvey? Oh, yeah, don't quite say that. Oh, sorry. Week 3. Harvey, never mind. Sha'té:wa's. What does that mean? Same size. Same size. That's your name? Same size? Yeah, that's cute. Susan. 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 Okay. Write it down. Take it easy. Say nothing more. It's not that hard. Yeah. You're gonna write their English names in front of it after? Well, see, I was gonna. Okay, jump on after. Well, this one, like, today, you want these on? Oh, this is Shawna, yeah. You put their names. English, like, put Harvey right after on your sheet. Yeah. And Susan. Is it Susan or Susie? Susan. Susan. Kahnekahá:wi. What does it mean? She's carrying water. Orote. Orote, carry it, and then the north wind, something like that. Yeah. Orote, something to do with the north. Yeah. That one, that's what we have. Yeah. Yeah. Oh, yeah, right there. You're in China, right? You're in China? Oh, isn't it? Yeah. So, nakamohaia'tehón:se'. No. Iethi'shá:nen. You don't have a name? Would you guys like to give a name? Yeah, why not? What year were you, I mean, what time of the year were you born? Born on Valentine's Day. Ooh. Oh, that should be easy. So that, something with a heart. Awé:ri. Awé:ri? Awé:ri. Okay. We'll call you Heart. Awé:ri. Oh, that's so Awé:ri. Awé:ri. That means heart? Yeah, awé:ri. When it's just, you're talking about a heart. Akwé:ri is my heart. Awé:ri. Heart. What's her name? Hannah. Oh, her name is Hannah. Tawentì:ne means she's bringing in the day. Got it. Nancy, Tawentì:ne. She's bringing in the day. Okay. Tawentì:ne. Must have been born in the morning. Hannah. And I am a morning person too. Dawn. Dawn, yeah. Kahsennanó:ron. Rosemary's name. It means precious name or a dear name. Or an expensive name. It's Pauline's name. It means she's picking fruit. Like she's dropping it off the trees. Yeah. Yeah, that's it. Yeah. Kawén:nes. Yeah. Yes. Ennekeniá:wen. Ne tsi tóka' ne, like you stop. Kawén:nes. S. S. Yeah. Yeah. I think you just stop work, no? Oh, I made a mistake. What does that mean? Kawén:nes. Kawén:nes, it means her name is, she's long. She has a long name. Long, long word. A girl. Her name means a long word. A girl talking a lot. Yeah, a girl's long word. Talking a lot. Kahentí:io. It means it's a nice field or a meadow. Mm-hmm. Meadow. Grass. Kahentí:io. Nice meadow? Meadow. Meadow. Kahén:ta. Oh. Kahén:ta ioiánere. Kahentí:io. Okay. Meadow. Kawisénhtha'. It means she makes the ice fall. Oronhió:kon. Marie, Ruby. Ruby. That's her. That's her grandmother's name. Yeah, Oronhió:kon is both two girls. Oh, we got a two for one. Yeah. Oh, okay. The tóta and the... Kawisénhtha', what does that mean? She drops the ice. She takes the ice off. You know, sometimes there's icicles on the roof. She drops it. Or wherever it is ice. And this one is under the sky. Under the sky. Oronhió:kon. Under the sky. Yeah. Under the snow. Under the snow. Teiakohswáthe. Teiakohswáthe. Do you have a H in your name? Teiakohswáthe. The way we say it, there's an H. Teiakohswáthe. But when you write your name, do you put this in? Yeah. Yeah, Teiakohswáthe. It means she is bright. Teiohswáthe means it's bright and it's a lot of light. Tánon' ne Rahskwé' nión:ta. Tho ken ní:ioht? That's how you write your name? Rah. I think I have H. H there. Rahskwé' nión:ta. Rahskwé' nión:ta. Tho ken ní:ioht? That's how you write your name? Rahskwé' nión:ta. Yeah. You know when those trees are budding, you see little buds? That's what it means. Just when they're about to burst open, the leaves are about to burst open, that's what your name means. Wísk ne kón:ha ken ne tsi niká:ien ne iehráhstha. Iehráhstha. Ken ne tsi niká:ien ne iehráhstha? Kanerahtahá:wi. Kanerahtahá:wi. Okay. When the leaves are falling. Rahtahá:wi. Ken ne tsi niká:ien ne iehráhstha. Kanerahtahá:wi. Oh, ne kó: ken Kanerahtahá:wi, it means she's carrying leaves. See, Kahnekahá:wi and Kanerahtahá:wi. They're both carrying something. Can you do nahò:ten tánon'? Oh, Tsó:ie'. Tsó:ie'. They had such an appropriate name for me. Tsó:ie'. When I was born, I came alive. I was watching. She awoke. I woke up. Yeah, she woke up. Tsó:ie'. Oh, she's awoke. Hey, my Mohawk name is, it doesn't really mean She woke up. Mary Joseph. That's my name. She. Yeah. Such a cool name. Wá:ri Só:se. Yeah, she woke up. It's just a translation from, whenever it's Mary, it's Wá:ri. And Só:se is always Joseph or Joe. Yeah. I call it my original name. Because when you go back in a longhouse, you gotta have a Mohawk name, not just a translation from an English name. It's gotta mean something. Okay. Yeah. It means they like her. They like her? Yeah. They like her. Well, just like this room, this group, they like you. Yeah. So what? Tsó:ie' means you're awake? Yeah, and if you want, we're not gonna get up there. Tsó:ie'. Yeah. Oh, no. Or she's awake? She wakes up when she's awake. Wow. Tsó:ie'. I mean, when a baby is born, they come alive, they take their breath, and they wake up, and they have their eyes open. Tsó:ie'. Wá:kie'. That's, if you said wá:kie', that would mean I'm awake. Sá:ie', you're awake. Ró:ie', he's awake. Iakó:ie', iakó:ie', she's awake. Tánon' ne tsó:ie', it's awake. Yeah. Tsó:ie'. Yeah. Tsó:ie'. So, ónhka iekwé:ni to come up and say the words. Let's say we start from the top. Who can say it? Satewáhs. Satewáhs. Kahiatá:wi. Orò:ten. Awé:ri. Tawentí:re. Kasahnó:ron. Wa'eniwá:ta. Kawená:ies. Kahentiión:ko. Kawisténhta. Oió:ko. Teiakohswáthe. Rahswé:nionhta. Kahiatá:wi. Oió:ko. Wá:ri Só:se. Konwanòn:we's. It's going to snow. It's snowing. Snowflakes are falling. It's going to snow. It's cloudy. Snowflakes. It's very cold. And snow. So you have 1 to 8. Énska tsi niió:re sha'té:kon. So, ó:nen wa'kì:ron' tánon' akhiá:ton' énska iothó:re. So, ka' nón: tsi nón:we ehtà:ke kahiá:ton nón: ne. Aó:wa, iothó:re. What does it mean? What does it mean, iothó:re? Refer it to the line where it says. Where is that in there that would say iothó:re? Is that it's going to snow? No. It's snowing? No. Snowflakes are falling? No. Snow? No. No. Snowflakes? No. It's cloudy? No. No. It's very cold. Very cold. Okay, so, énska wahiá:ton' ki' tsi nón:we. Cast them on us wire. Okay, I'll put number 1 here. Tékeni ioronhiò:ron. Wenhniseráksen ioronhiò:ron ne átste. It's going to snow. It's snowing. Snowflakes is falling. Oh, I doubled the "it's going to snow." Okay. And you don't have "it's cold." Yeah. Okay, so write it down there, it's cold. Yeah. Snowflakes, it's very cold, and snow. So, ioronhiò:ron, what is it? Cloudy. Cloudy? Yeah. Oh, good. Okay. Iowísto. Cold. Cold. Okay. Óniehte'. Snow. Snow. Okay. Snow. But there's not just snow, if there's snowflakes, there's not just snow. Oh, yeah, snow. Ó:kera. Snowflakes. Ioiánere'. Io'kerèn:'en. Io'kerèn:'en. Snowing. Snowing? Snowing. Yeah. Tekanien'kwataséhe'. Tekanien'kwataséhe'. It's going to snow. Okay, it's going to snow. Iotakera'ténion. Snowflakes falling. Snowflakes falling. Yeah. So, wentó:re? Was that hard? Okay. Who got it all right? Your choice was in there. Yeah, I think it's better. That's what I was doing. Yeah, you read it. Oh, you have to write it down. Because she's got two that's Yeah, I've got two of the same meaning. And this one here on that, that's "it's going to snow." It's very cold. It's cold, number 2. Okay, so that's the part of the weather. So, ó:ia' comes to Wait, this name? No. Oh, Snowflakes. But it's going to snow. It's just cold. Yeah. It's cloudy. So you can put another three at And then, when it gets snow, up here, another On this one here, like it's cold. Io'kerèn:'en. And then io'kerèn:'en, it's snowing. And then big Now we're gonna do this now. big one, your No, it's not. It's going to snow. It's going to snow. It's got two, it's going to snow. Tiotierénhton, the first one. Tsi niióhseres. Tsi niióhseres. During the winter, tsi niióhseres. Akwé:kon sewaterièn:'a the second one. Ioráhkote. Ioráhkote. Ahsénhaton. Wenhniserí:io. Kaieríhaton. Teiowísonte. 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 Wískhaton. Wenhniseráksen. Wenhniseráksen. Ià:ia'k. Iowisóntion. Iowisóntion. Tsá:ta. Iokwí:tano'. Iokwí:tano'. Sha'té:kon. Iononkwí:seron. Iononkwí:seron. Tióhton. Iokennó:ron. Family. Family. Kahwá:tsire. Kahwá:tsire. Iontièn:'a. My parents. Iontièn:'a. My parents. My parents. Iontièn:'a. My mother and my father. Iontièn:'a. Ake'nisténha. Ake'nisténha. Ká:ti'? My mother. My mother. My mother. Ísta'. Or you can just say ísta'. Or ísta' is just mother. Yeah. Yeah. Ake'nisténha means my mother. My mother. But if you're talking to your mother, you will say ísta'. Yes. Yeah. That's my mother. Ísta'. Ísta'. I don't know how to write that in here. Yeah. It's written on the Rake'níha. Rake'níha. Yeah. My father. My father. Or you can say, what, rake'ní? Rake'ní. Rake'ní. Yeah. Rake'níha. Yeah. My father. My father. My mother, my father. Iontièn:'a, my parents. Or you could say, kí:ken, when you're talking to her, ísta'. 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 Can I write it on my sheet? If you want, it's your paper. Í:se' satò. Rake'níha. They say rake'ní. Rake'ní. Just say that. Rake'ní. I've heard some just say, "Níha." Yeah, little kids say that. "Níha." They shorten. You know how babies, when they first talk, yeah, they usually just say the last syllable of the word first? Yeah. So the 2-year-olds, they say, "Níha." Or they'll say, "Ísta'," no problem, "Ísta'," or "Íta." They don't pronounce the S. It's cute to hear them say, "Íta." Íta. Nahò:ten iontátiats means, "What is her name?" Nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? These are questions. Nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? So, Tioié:ri. Nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Kaia'titáhkhe iontátiats. Iontátiats. Ne. Nahò:ten. Oh, that's why you don't answer. Nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Kaia'titáhkhe iontátiats ne sa'nisténha. Nahò:ten. What is always that? Nahò:ten iontátiats sa'nisténha? Waneek iontátiats ne sa'nisténha. So, Ó:rote'. Ó:rote'. Nahò:ten iontátiats sa'nisténha? Nahò:ten iontátiats? What is your mom's name? Yeah. Then you would answer. You look here. Away. Iontátiats. Away iontátiats ake'nisténha. Ake'nisténha. Tó:ka'. Tó:ka'. I don't know, maybe if you find it easier, I usually go like this. Na-hò:-ten. Syllables. Five syllables. Ion-tá-tiats. Ne sa'-ni-s. Oh, this is tén-ha. Tén-ha. What's it? Tén-ha. Tén-ha. That way, I think you'll have it easier to pronounce it. Nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? That's how the sounds are broken up. Tánon' ne, nahò:ten iontátiats sa'nisténha? Marlene iontátiats ne ake'nisténha. Iontátiats. You have to use the iontátiats. When you say ióntiats, it's me you're saying. Okay. Yeah, so you have to say iontátiats. Iontátiats. Marlene iontátiats ne ake'nisténha. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ká:nen Kahá:wi, nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Gladys iontátiats ne ake'nisténha. Ioiánere. Kahsennanó:ron, nahò:ten iontátiats? Put your hands away. You can use your mother English name. Yeah. Yeah. Nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Gigi iontátiats ne ake'nisténha. Iontátiats. Iontátiats. Iontátiats ne ake'nisténha. Ake'nisténha. Wahiénha, nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Cecile iontátiats ne ake'nisténha. Kawenna's, nahò:ten iontátiats sa'nisténha? Ake'nisténha iontátiats Onwá:ri. Onwá:ri. Onwá:ri iontátiats ne ake'nisténha. Oh, now I'm lost. No. Yeah. It's okay. Kahsén:na tiotierénhton tsì:ron. Onwá:ri iontátiats ne ake'nisténha. Kahentí:io, nahò:ten iontátiats sa'nisténha? Audrey iontátiats ne ake'nisténha. Kawishénha, nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Cheryl iontátiats ne ake'nisténha. Ioiánere. Oronhió:kon, nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Kaia'tanó:ron iontátiats ne ake'nisténha. Ioiánere. Atekhó:swathe, nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Susan iontátiats. This means, what is your mother's name? Yeah, Susan. Yeah. Susan iontátiats. Iontátiats. Iontátiats ne ake'nisténha. Yeah. Ioiánere. Last question, nahò:ten iontátiats ne sa'nisténha? Joanne iontátiats ne ake'nisténha. Ioiánere. So, ó:nen nòn:wa ne ia'níha. Nahò:ten, what would change between iontátiats to, and then to my father? Ronwá:iats. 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 Ronwá:iats ne rake'níha. Rake'níha. Ronwá:iats. Wa'nisó:se, nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Angus ronwá:iats ne rake'níha. Tó:ka', nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Karonhiowá:nen ronwá:iats ne rake'níha. So, nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Morris ronwá:iats ne rake'níha. Nahò:ten ronwá:iats ia'níha? Nahò:ten? Okay, yeah. Ronwá:iats ne rake'níha. So nahò:ten ronwá:iats ia'níha? Ronwá:iats ne rake'níha. Ioiánere. Tawentí:ne, nahò:ten ronwá:iats ia'níha? Leonard ronwá:iats ne rake'níha. Kahsennanó:ron, nahò:ten ronwá:iats? Peter ronwá:iats ne rake'níha. Ronwá:iats. Ronwá:iats. Wahiáh, nahò:ten ronwá:iats ia'níha? Clifford ronwá:iats ne rake'níha. Kawaná:es. Ioiakón:ra ronwá:iats ne rake'níha. Kahaní:io. Rene ronwá:iats ne rake'níha. Kawísa, nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Howard ronwá:iats ne rake'níha. Nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Shorihwáhton ronwá:iats ne rake'níha. Teiohswáthe, nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Jacques ronwá:iats ne rake'níha. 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 Nahò:ten ronwá:iats ne ia'níha? Larry ronwá:iats ne rake'níha. Taitewaka. Stoma. Tewatoríshen. Tewatoríshen. Kí:ken. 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 Kí:ken akwé:kon wáhi. Oieròn:ta tóka' ni' oià:ta. Oià:ta. Nahò:ten ni' tékeni wá:ton ahsì:ron. You can say it two times, it's got. They both mean the body. Okay. Yeah. Oieròn:ta, oià:ta. Okay, wait, wait, wait. But we use this more when we incorporate the word, like you say, on my body, tia'tà:ke, tia'tà:ke. You won't say tieron'tà:ke. It's not used as often, but it means the whole body, like, see? It says on the board, oieròn:ta. Means the body. And what was the first word you said? No, you said on the body? Tia'tà:ke. Tia'tà:ke. Oià, oià. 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 Yeah. Tia'tà:ke. Is that on my body or just on the body? On my body. Tia'tà:ke. Because in Mohawk, you never say just the body part, just oià:ta. You always say on my body part, on my head, my face, my body, my arm, my leg. You won't just say leg. Not like in English. You have to, or you say your body, your head, your arm, on your arm, I mean, on your arm. Oieròn:ta. So it means body. If you want to write it in English, you know, on here, a little bit for your own copy. So, what does, oh, here, right? Where? That's body. Body. Oieron'ta'shòn:'a. The second thing, the between. Under that. In between, yeah. Oh, okay. Oieron'ta'shòn:'a means body parts. Yeah. If we look at this one first, okay. Or first of all, we'll go by our, we'll name it. Onón:tsi. Onón:tsi. Okà:ra. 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 O'niónhsa. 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 Óhsa. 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 Okónhsa. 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 Ohónhta. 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 Onónhkwis. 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 Onià:ra. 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 Ohnénhsa. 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 That's all we're gonna do for now, right now. It's the head part, 'cause we got a lot to remember. Onón:tsi, onónhkwis, okà:ra, okà:ra, o'niónhsa, o'niónhsa, óhsa, óhsa, óhsa. Okónhsa. Okónhsa. Then there's onawí:ra. Onawí:ra. Teeth. Teeth. Yeah, onawí:ra. Okay, we'll just go up to here. We'll learn that part. Né:'e nón:wa. Yeah. Ahsoneniió:rats. Né:'e onón:tsi. Because there, é:so shé:kon. Like, Nahò:ten kí:ken? Nahò:ten kí:ken? Onónhkwis. Onónhkwis. Nahò:ten kí:ken? Okónhsa. Okónhsa. Ok né: kí:ken? O'niónhsa. Ok né: kí:ken? Okà:ra. Okà:ra. Ok né: kí:ken? Óhsa. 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 Ok né: kí:ken? Onawí:ra. Ok né: kí:ken? Ohónhta. Ohónhta. Kí:ken? O'rhiótsha. Yeah. O'rhiótsha. Yeah. Onià:ra. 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 It's not there. It's not on the drawing. Oh, maybe. Onià:ra is not there. Let's see. Okay. Well, she might have it on the... It says o'rhiótsha. Nahò:ten ne, Josie, ne ohnià:sa? Ohnià:sa. Same. Onià:ra, ohnià:sa. Ohnià:sa. It's the same. But you can't say, wakeniaranòn:waks. Yeah. Or wakehnia'sanòn:waks. It would be your throat. If you say wakehnia'sanòn:waks, it would mean your throat. Okay. Like right here, where it's sore. Wakehnia'sanòn:waks. Wakeniaranòn:waks, it would mean your whole... Sore. Yeah. Onià:ra. What thing is, it changes sometimes when you say sehnià:sa, you know, then you would also say ohnià:sa. Like if you go sehnià:sa, you know, sehnià:sa. What if I say senià:ra? I would go like that. There's a difference in how you use it. And wakehnia'sanòn:waks, kí:ken ne kanónhskon. Wakehnia'sanòn:waks ki'. Iononhwákte'. Oh, iononhwákte'. But tóka' enhsì:ron wakeniaranòn:waks, then akwé:kon keniarà:ke iononhwákte'. Wakehnia'sanòn:waks. Wakehnia'sanòn:waks. Í:kehre I have a song to sing again. Just up to here. And then you go the tune of Head, Shoulders, Knees and Toes. Oh, yeah. That tune. Okay? Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis, oká:ra, oniónhsa. Let's do something else. O'niónhsa. No, we'll keep doing onón:tsi. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis, ohónhta, óhsa. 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 Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis, oónhsa, oniá:ra. Oh, what's she doing? Oh, yeah. Onià:ta is more of a... Like a chicken. Yeah. Chicken onià:ta. And this part, ohiótsha. Ohiótsha. This is ohiótsha. This is ohiótsha. Ohiótsha. And okèn:kwara. Okèn:kwara, right here. Okèn. Onhóskwa. It could be onhóskwa or onhó:kwa. Onhó:kwa. You know, like a baby, you say, "Tahonhó:kwa's." Like, you go like this to a baby, and she's got big cheeks. Or you have a mouthful of something, candy, and you're just like this. Yeah. That means onhóskwa. Like it's big. Tesenhoskowá:nen's. Or ranhoskowá:nen. Yeah. It's a he. Yeah. Ranhoskowá:nen. Tehanhoskowá:nen's. Yeah. No shit. Ó:nen kí:ken, you can see my eyebrow. Eyebrow. Ona'wá:sa. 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 And your eyelashes is okahréhta. Okahréhta. And if I was a man and I had a mustache, okonstòn:rha. Okonstòn:rha. And if I had a beard, né:'e kí:ken ne shà:ka, tehonkonstón:ha. Okonstòn:rha. Either if it's just a little one or a big fur. You know, it's called okonstòn:rha. Okonstòn:rha. It's not in the pictures, yeah. Okonstòn:rha. Tánon' okay, so má:ta' ahsì:ron, óhwhare rótston. Óhwhare. Well, you see men with beard. So it's like for the men that wear beard, né:'e tsi in the wintertime, iowísto. So ótia'ke say when they shave, wé:so tsi iothó:re tánon' iowísto. So that's their fur. Fur coat. Óhwhare ronátston. Is that okonstòn:rha? Okonstòn:rha. Tahakonstón:heros would be. Oh, you mean Santa Claus? Oh, what is that? We call him Shakostón:ha. Shakostón:ha. Oh, well, different communities, Shakostón:ha, Ahkwesáhsne and Taientané:ken for Santa Claus, because he has a big beard. And here, they say Shakohará:ni. He gives them gifts. Yeah. Yeah, yeah, he's a gift giver. Yeah. Shakohará:ni. Then there's others. I don't know what they call him. Yeah. But usually they describe by what he looks like. Otohokostonhará:'a. Otohokostonhará:'a. I wonder what kind of looks like. Huh? Awa' te' kewa'kahra'táhsos. Rokstén:ha ki' wáhi. Did you write that for me? Gift giver. Shakohará:ni. Okay. Oh, how do they not sure? Shako. What would be the next? Ko. K O. K. Ha. H. H E N. Ra. Ra. R A. Ni. Shakohará:ni. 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 Né:'e né:'e. Go on and send. Santa Claus. So, now, do you remember what I just told you, the rest of it? Ona'wá:sa. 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 Okahréhta. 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 Onhóskwa. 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 Or onhó:kwa. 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 Ohiótsha. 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 Tánon' this is also close to what you would call your ohò:kwa, but it's onhó:kwa. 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 Can I put this on? Yeah, okay. Oh, tó:ka' ki' ni' óhna. Oh, nahò:ten ki'. Oh, the skin, your skin. Kanéhon. Óhna. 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 Óhna or kanéhon. Óhna. Oh. Kanéhon. On your skin, you would say, tsi sóhnare. Tsi sóhnare. Yeah. Or tsi sóhnare. Tsi sanehwá:re. Tsi sanehwá:re ó:ni. There's two ways to say it. Tsi sanehwá:re, on your skin. Tánon' tsi sóhnare. Tánon' áhsen ká:nen. Wakihnáthen. Well, that describes dry skin. Yeah, yeah, dry skin. No, but on my skin is just tsi wakenehwá:re or Okay. We did this part, and it's got a lot of names, just this part. Okay, ó:nen tsitewaterennó:ten. Shall we sing some more? Oh, you don't know that one. Okay, you would point, we'll go by, you point at something that you want them to sing, okay? Everybody gets a turn. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Point at something on your head. O'niónhsa. One more. Awen'náhson. Awen'náhson, we didn't say. Awen'náhson, that's your tongue. Awen'náhson. Awen'náhson. Okay. Onón:tsi, onónhkwis, ononkwí:s, ononkwí:s, onontsí, ononkwí:s. Óhsa. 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 Yeah. And point at something else. Oh, two times. O'niónhsa. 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 Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Onawí:ra. Ohónhta. Ohónhta. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Ohióhsa. Yeah, tkaié:ri. Oniá:ra. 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 Oniá:ra tánon' ká:ts, ohónhta. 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 Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Ohónhta. O'niónhsa. Sewate'nién:ten aesewátste' ne kí:ken the other parts. Yeah. Try not repeat or anybody. It makes us learn it, though. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Okà:ra. Ohióhsa. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Owá:sa. Onawá:sa. No, no, owá:sa. No, eyebrow. Onawá:sa. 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 Okà:ra. Okà:ra. Ó:nen ká:ti' ne kwah satahsónteren ne í:se. Ahskwé:ni' ahsatahsónteren'. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Onhó:kwa. Onhó:kwa. Onón:tsi, onónhkwis, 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 onón:tsi, onónhkwis. Okostónha. Okostónha. Tánon'. Oh, got it. Oh, Johannes, huh? In English, it's got two names, eh? A mustache and a beard. Yeah. But in Mohawk, we just got one. Oh. Just okostónha. Okay. Yeah, they mean both. Now, can you write that, please? Okostónha. Okostónha. Oh nahò:ten tsi tewatáhsawen? O, kos, o. H O or O? O, kos, o, kos, ton. O, kos, ton, ha. Okostónha. Ka' nón: ne kawennakará:tats? Where would you put ne kawennakará:tats tánon' tékeni iotsísto? Kawennakará:tats tánon' tékeni iotsísto. On the H O N, on the O? O, kos, okostónha. Okostónha. Got to go in between. Okostónha. Nekhnehén. Nekhnehén. Yeah. Nekhnehén. Both facial hair. Facial hair, yeah. Yeah. Mustache or beard. Yeah. Okostónha. So there's no colon? No. No, not all the words take a... No. Yeah. If it's an upstress, if it goes fast, there's no stop in the word, right, then you don't use them. Okay. Those two colons. Yeah. It lengthens your sound. Okay. Like if you say, this is just up, up. Yeah. But if you put an upstress, then it will mean á. The same as if it had an upstress and a colon, you would say é:, í:, ó:, én:, ón:. But as it is, if you just read it like this, it's a, e, i, o, en, on. That's all. And if it had a glottal, you would say a', e', i', o', en', on'. And sometimes they have H's too. It would be ah, eh, ih, oh, enh, onh. And I wanted to make another chart to show you. It's all the same, except some have a H, so everything has a H, and some have a glottal, so everything else, 'cause sometimes the sounds have a glottal. Joyce? Yeah. Sewatáhko sewá:wen's ne onón:tsi. Tánon' nahò:ten eniakenì:ron', okà:ra, so ó:nen'k tsi ensewá:raste' ne okà:ra. Nahò:ten ne okà:ra. Don't ask anybody or don't look at anybody. Whatever we say, you have to draw it in. Okà:ra. Okà:ra. Okay, she said okà:ra. Okà:ra, sewá:rahst. Sewá:rahst, draw okà:ra. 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 Okay. I'm such a good artist. Oh, picture your eyes. My goodness, what is it? Okà:ra. Okay. Sewá:rahst ona'wà:sa. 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 Tó:ka. Ona'wà:sa. Okay. O'niónhsa. O'niónhsa. Nahò:ten ne o'niónhsa? O'niónhsa. O'niónhsa. That was what? Yeah, we look at We're not supposed to look at that. O'niónhsa. What is it? It's the nose. Yeah. The nose. Tánon', did you notice, akwé:kon O tewatahsáwha' nó:nen. Yeah. Thóha akwé:kon. Yeah. Thóha, I think, kaié:ri ní:kon ne A tewatahsáwha'. Yeah. Ohónhta. Tsi na'tehahonhtowá:nen's thí:. Ohónhta. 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 O sa kule ko ti. Oh, yeah. Yeah. It's bigger than the other. We are Remember in elementary, I remember out here at the school, we did something, those teachers. What's touching up the news? You know? Oh, since the fourth time, yeah, it used to be, you know, they were mean those days. Yeah, there's something. Okahréhta. Huh? Okahréhta. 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 Oh, you know, ne aiaì:ron tsi ní:ioht ia'nerè:ne tsi ionkwahià:ke óhsa. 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 Akwé:kon. Akwé:kon eh watéta'as. Óhsa. Onawí:ra. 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 You don't have your full. Onawí:ra. Oh my God. Onawí:ra. Tánon' onónhkwis. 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 Ne tsi nikaià:ke ne ronón:kwe. Ónhka ne ronón:kwe? Ótia'ke's ona'ónhsta í:ken. Ona'ónhsta, iah thé:nen tehotí:ien onónhkwis. Ona'ónhsta. Bald. Iah thé:nen onónhkwis. Ona'ónhsta. Yeah. A'sé:ken iah thé:nen, ona'ónhsta. Tánon' ken ona'ónhsta. Yeah. Ona'ónhsta. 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 Onià:ra or onià:ta. Onià:ra. What? It's there. Is that the chin? Is that it? O'rhiótsha. O'rhiótsha. Otia'taksa'tà:ke iotshé:sons. O'rhiótsha. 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 Á:se' iah ne ahatiráhstha ne. Okay, okay. Oh, the shoulder. Onhónhskwa. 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 Iah sháhskwa. Onhónhskwa. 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 Yeah. Oh ní:ioht aesewaráhste' ne onhónhskwa? Tsi ní:ioht ne makeup ahsátste'. Your cheeks? Your cheeks. Onhónhskwa. Yeah. Oh, that's why you know what you need to know. Oh, yeah. So, yeah. Á:se' tsi ne, oh. Okay, iah tánon' á:se' nahò:ten wá:kari wa'wé:ton. Okay. Okónhsa. The whole thing. Okónhsa. Tsi ne iah ne okónhsa kí:ken. Okay? Iah tánon' kí:ken aesaién:take'. Ó:nen tsi ne í:kehne nokónhsa. Tho nó:nen í:kehne nokà:ra. Okèn:kwara, iah tánon' tsi ne okèn:kwara. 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 Nahò:ten ne okèn:kwara? Okèn:kwara. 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 Okay. You didn't want to see. Where are they? Ne ona'wà:sa. Nahò:ten ona'wà:sa? The eyebrows? Eyebrows. Ne o'niónhksa. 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 Nose. Nose. O'niónhksa. Ne ohónhta. Ears. Ears. Ohónhta. Okahréhta. Eyelashes. Okahréhta. She knows better. Óhsa. Óhsa. The mouth. Lips or mouth? La bouche. La bouche. The mouth. The way she's drawing, I'm sure. No, no. Óhsa. Teeth. Oh, yeah. Oh, yeah, the teeth. Yeah. Ne onónhkwis. Hair. Onónhkwis. Okay. Your little song helps to get the words stuck in your brain. Ne onónhsta. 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 It's bald again. It's bald. Well, yeah, it's bald on this side. Yeah. Oh, it's bald. Oh, it's bald. It's bald. You put it there. Yeah. Ne onià:ra. Onià:ra. Neck. His neck is already there. Ne ohiótsha. Chin. Oh, that was a chin. Oh, yeah, that was a chin. Ohiótsha. No, you said shoulders. Onhóskwa. You said shoulders, yeah. Onhóskwa. Onhóskwa. Circles. Yeah, onhóskwa. Kí:ken kowá:nen's raonhóskwa. Okónhsa. Okónhsa. The face. Ní:kon akwé:kon. Okónhsa. The whole face. Okèn:kwara. Okèn:kwara. Forehead. Forehead. Yeah, you know, sometimes you got lines here. Oh, that's very small. Okèn:kwara. The last one. It's the forehead. So, tho niió:re. I'll never become an artist. Tho niió:re onón:tsi. That's your hair. Next week we'll continue with the arms. Yeah. This one here. Okay. We shall close for tonight. If you want to get That's the stars. Yeah. Ó:nen ki' tho niió:re wa'kkwé:ni', tóka' thé:nen sonke'nikónhrhen, í:se' nè:'e ia'sewatahsónteren. Tánon ska'nikòn:ra kénhak tánon tsonhnhiióhak. Oh, niióhak.